Vorgeschichte zum nächsten Gutzle ist folgendermaßen. Ich bin früher öfters mal im Stuttgarter Rotlicht-Sechzehntel gewesen. Also Rotlicht-Sechzehntel deshalb, weil a Viertel ist's net, ist viel zu klei. Isch au net schlimm, ich war da immer eigentlich nur in einer speziellen Bar und hab dort mit Freunden Karte gespielt. Und mir ham um Geld gespielt, net um viel, aber mir ham um Geld gespielt. Und eines Abends hat tatsächlich einer gewagt, mich des Diebstahls zu bezichtigen. I hätt da was vom Tisch weggenomme. Und das musst ich erst mal verarbeite und hab dort, meine Therapeutin hat mer dazu grate, ein Gutzle dazu entwickelt. Wie, wie. Jetzt machst du mal einen Punkt. Du wirst schon nicht im Ernst behaupten wollen, dass ich den Euro vom Tisch weggenommen habe. Wie, wie. Jetzt guckst halt mal da um. Der drüber unterm Sofa guckt da raus. Wahrscheinlich ist er runtergeflogen. Nein, ist er runtergerollt, dort runtergerollt, dort runtergerollt. Du Dackel, du Blöder, der ist runtergerollt, dort runtergerollt, dort runtergerollt. Das war's schon wieder. Vielen Dank.